ایہہ موسم ہے یو کے والے نا، کیونکہ اس سیزن چ یو کے والی عوام اچھنی ہے پاکستان وچ اپنی فیملیاں کی ملنے واسطے۔ پورا بازار عوام نال پرویا ہویا، تورو تور۔ تھوڑی دیر پہلے تساں چیک کری رہے سو کہ اتھا اتنا زیادہ رش سی نا، اتنا زیادہ رش سی نا، پیر رکھنے نی جگہ نہیں ملی رہی سی۔ تے ہن اتھا نہ بندہ تے نہ بندے نی ذات۔ میں آخیا تھوڑی دیر پہلے اتھا اتنا زیادہ رش سی نا، پیر ہن بالکل کم ختم ہوئی گیا۔ ویسے وی ادھر مکھیاں مارنے پئے۔ مکھیاں ہوسن تے مارسو نا، مکھیاں ہے ہی کونی تے۔ انے مکھیاں، میں صحیح دساں، صفائی رکھو تو مکھیاں نہ اچھن نا۔ تساں بھی صاف نہیں ہونے لگا جتنا ہے مال صاف۔ ہاں۔ دیکھو تلی دیاں مکھیاں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت فیر حاضر ہاں جی ہک نوی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر ہی۔ مال بچھا بیٹھا ہوا ہے، آرام کری رہیا۔ صبح نے ٹائم ہی پتہ چلنا اس طرح کہ ایہہ کھائی پی تے بیٹھے سا، بیٹھے کونی ہے، کیونکہ راتی نہیں لبنا گھٹ ہی ہے، تو راتی بھی آرام کرنا، صبح بھی آرام کری رہے۔ اس نا مطلب ایہہ ہے کہ ایہہ رجے ہوئے۔ تو باقی موسم صورت حال ایہہ ہے کہ جھڑ چڑھے ہوئے اور بارش بھی ہوئی رہی ہے۔ تو بارش جیہڑی لگی ہوئی نا، او نکی نکی سیمی سیمی لگی ہوئی ہے، گوڈیاں تا مٹی وچ ترسی رہی ہے۔ تو کنکاں نا سیزن چلی رہیا سی، کنکاں نی کٹائی بھی شروع سی ہے۔ اے ہن کنکاں سمجھو ہے پانیاں وچ ہی ترسن ہے، کیونکہ جسلے بھی کنکاں نا سیزن آیا نا تو بارش پکی ہونی ہے۔ ساون اج کل جو لگنا نا، او کنکاں نے سیزن وچ ہی لگنا ہے۔ موسم بہت ہی پیارا ہویا ہویا، باہر نکلنے والا موسم ہے پر چھتری کنی تے، اس طرح باہر کونی نکلنا ہونا۔ اگر اس تو تھوڑی جی اور نکی لگی ہوئی ہے نا بارش، تو میں نا موسم اور سہانا ہوئی جائے۔ اگر یہ جا موسم ٹکیا ہوئی رہنا تو بندہ میں ہنا کدھر سو کدھر پہنچی جائے، کیونکہ ہر بندہ ہی ایسے موسم نی خواہش کرنا ہے۔ او پار ساں چیک کرو نا، باڑیاں وچ پیاں ہوئیاں، کنک نی کٹائی ہونے سوں بعد سے بارش لگی بھی نا، پتہ چلنا ہے کہ اے ہفتہ پورا ہی رہسی ہے، کیونکہ کنکاں نے سیزن وچ بارش جیہڑی ہونی نا، او ہفتہ 10 دیہاڑے ٹکی رہنی ہے۔ اے کپی وی کنکاں نی صورت حال تساں چیک کری کنو، گڈیاں نے رخ وی بنی ہوئے وے، انہاں وی منہ سٹیا ہویا نیچے ہی۔ حالانکہ اساں کنک کپو نا تاں انہاں رخ سٹیاں نا اپر ہونا ہے، پر انہاں نے رخ نیچے ہی ہوئے بارشاں نی وجہ سوں۔ بارشاں وچ بڑیاں بڑیاں چیزاں منہ سٹی ہونیاں اپنا۔ اے تاں فیر کنک ہے۔ اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد بازار۔ جیسے ہی اتھا پہنچے ہاں، اتھا نکلی آئی ہے دھپ، موسم ہوئی گیا چینج، تے بارش کدھرا پھری گئی ہے۔ فیر بھی اساں اپنا موٹر سائیکل چھاں چ کھلائی چھوڑیا۔ اج سی ہے جمعہ مبارک، سب سے پہلے تساں کی جمعہ مبارک بہت بہت۔ باقی ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، جامع مسجد خادم آباد بازار، عوام جائی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے مسجد وچ۔ تے بارش کچھ ہوئی سی ہے، تے راستے انہاں کھلی گیا پانی۔ اتھا تے پانی ویسے ہی کھلتا ہونا ہے، بارش ہوئے یا نہ ہوئے، کیونکہ پورے علاقے ایریا نا پانی جیہڑا اچھنا نا، او اتھے ہی اچھنا۔ تے اج اساں کی تھوڑا بازارے چ رش وغیرہ نظر آئی رہیا ہے، کیونکہ ہن ٹائم کافی گزری گیا، ادھر لوکاں ہن بنائی نا تے گھر بہی بہی نا تے میں نا اکتائے وے۔ بھاپے بھی آئی گئے جی، گڈیاں والے، سبزیاں والے تے فروٹاں والے۔ تے اج خریداری میں نا کھلی ہوسی ہے، صحیح خریداری ہوسی ہے جی، پھل اور فروٹ نی۔ نماز جمعہ اساں پڑھی تے آئے ہاں باہر، ماشاءاللہ بازار نی اساں چیک کرو جی رونقاں، اج کافی زیادہ اساں کی اتھا عوام نظر آئی رہی ہے پچھلے جمعے نی نسبت۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اچھا جی، ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، میں کیا ہی بات ہے جی اپنے شہر خادم آباد نی۔ اور جی اساں کی کافی زیادہ شاید دکاناں بھی نظر آئی رہی ہے۔ گرما، کھکھڑی، ٹنڈا، گوبھی اپنے باغ نے، 150 نے 2 کلو، 150 نے 2 کلو ٹنڈے۔ ماشاءاللہ۔ کیا ہی بات ہے جی۔ عوام نماز جمعہ پڑھی تے جائی رہی ہے اپنے گھراں وچ۔ تے کچھ عوام شاپنگ بھی کری رہی ہے پھل فروٹ نی، بازار چ تازہ پھل سبزی آیا ہویا ہے، تے عوام آنی ہے۔ چلو جڑیاں جڑیاں، او بھی کنی جلایا جی، ماشاءاللہ۔ راجہ جی، کیا حال ہے؟ السلام علیکم، جمعہ مبارک۔ خیر مبارک، گھر جائی رہے ہو؟ چلو ٹھیک، چلو صحیح ہے۔ بازار ٹریفک بھی ہن ہو گئی ہے جی بلاک، جتھوں ایک گڈی نکلی جانا تو ٹریفک ہوئی جانی ہے بلاک ہی۔ پچھے بھی یار ملی رہے تھے ایک دوسرے کی۔ جی ہے گھروں جی، گزری تے۔ السلام علیکم۔ اللہ شکر، ساں سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک۔ خیر مبارک۔ اج اساں کی کافی زیادہ عوام نظر آئی ہے پچھلے جمعے نی نسبت۔ اور سناؤ؟ کنکاں شنکاں ہتھ لگا کونی؟ کنکاں پکیاں یا کونی؟ میرا کنکاں ساڑیاں گیلیاں، سب کپی ہوئی ہے۔ اساں پاسا فارغ ہوئی گیا، بارش ہوئی گئی ہے۔ فارغ ہوئی گیا۔ جی۔ بڑے لگا برابر جیسا۔ چلو، لیول ہو جاسی ہن۔ جی۔ راتی بارش ہوئی ہے۔ چلو، دھپ ایک دو دیہاڑے ہو جاسی ہے۔ چلو۔ اسے میں چکر آ۔ ہاں، ساریاں نال ہی۔ ہاں جی، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے، نال ہی کری رہی ہے شاپنگ بھی۔ السلام علیکم۔ انکل ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک۔ خیر مبارک، کیسا لگی رہا؟ تو موسم کیسا ہے اج؟ اج سوہنا موسم ہے۔ ٹھیک، خدا حافظ۔ ماشاءاللہ۔ زیادہ اساں چیک کری رہے جی، یو کے والی عوام بھی آئی ہے۔ ایہہ موسم ہے یو کے والے نا، کیونکہ اس سیزن چ یو کے والی عوام اچھنی ہے پاکستان وچ اپنی فیملیاں کی ملنے واسطے۔ پورا بازار عوام نال پرویا ہویا، تورو تور۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ کتھا گئے سو جمعہ پڑھنے سے؟ مبارک ہے تساں کی۔ خیر مبارک، ساں وی مبارک ہوئے۔ سارے کو مبارک۔ بھکھ لگی ہوئی، روٹی کھانے میں نہیں آؤ۔ اچھا، روٹی کھان سے گئے سو؟ بھکھ بڑی لگنی ہے اس وقت۔ گھروں کھائی تے اچھا کرو نا۔ صبح ناشتہ کیتا، ایک رس کھادی خالی۔ بچت کرنے ہو۔ اللہ سے آنے روزے گزری گئے نا ہن۔ اور سب خیر ہے۔ اور تو کھاؤ پیو نا۔ باقی اگر اساں کی بازار جی فیر تساں چیک کرایا بازار، تو بہت ہی زیادہ رش ہے۔ پیر رکھنے نی جگہ اتھا نہیں ملی رہی۔ السلام علیکم۔ تساں چیک کرو جی بازار نی صورت حال۔ کوئی ایسی جگہ صحیح نہ ملی رہی ہوسی ہے کہ بندہ اتھوں گزری کے تو اگے پچھے جائے جی۔ اتنا زیادہ رش ہے جی، اتنا زیادہ رش ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ ورائٹیاں مکائیاں ہونے؟ ہاں جی، بس ہن اینڈ ہے، جمعے والے دن سٹال لاساں، تے ہن تھوم آن لگا، دیسی تھوم نیلا۔ انشاءاللہ اوہ ہونا ہے۔ تھوم کھواسو عوام کی؟ ہاں جی، عوام کی۔ پیاز کھوا لو۔ اچھے والا تھوم آنساں، انشاءاللہ۔ دیسی؟ دیسی، نیلا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، سر ٹھیک ہے۔ یہ لگایا، وہ لگایا۔ کس طرح بک رہا ہے؟ 150 نے 2 کلو۔ 150، 2 کلو، شاپر تو بڑا ہے۔ شاپر تو بڑا صحیح لگی رہیا۔ پاپا، 150، 2 کلو۔ کہڑے باغ نا؟ خادم آباد۔ بلتھی۔ عوام خریداری کری رہی ہے جی، سبزی نی، ٹماٹر نی، ٹنڈے نی، گوبھی نی۔ آ لگی ہوئی آ کھکڑی، تا عوام اتھوں وی خریداری کری رہی ہے۔ اج بازار چ رونقاں تکڑیاں تکڑیاں ہی ختم ہوئی گئیاں۔ اتنی جلدی عوام جانی تے نہیں ہونی ہے۔ اج اتھا ایک ماتم ہوئی گیا، جس نی وجہ سوں عوام اج جلدی چلی گیا اور تکڑیاں تکڑیاں بازار پورا نا پورا خالی ہو گیا جی۔ واہ شعیب، تہاڑیاں عینکاں، تہاڑیاں عینکاں نے رولے بڑے دورا تکڑے۔ ماشاءاللہ جی، عوام نا ہن جیہڑی ہے، گھراں وچ خریداری کری تے ظاہر ہے اے سبزی کاٹ دیسن تے ہانڈیاں کٹھیاں پکسن ہے۔ امی ہناں کھانا ہویا ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک۔ خیر مبارک۔ اور سناؤ؟ ٹھیک۔ ٹھیک۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ عرفان، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ جناب، السلام علیکم۔ ماما، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر، ٹھیک ہے؟ کون تکیا؟ کنکاں شروع ہوئی جاواں۔ کنکاں شروع ہوئی جاواں، کنکاں کپی رہے ہیں۔ میں گھوڑیاں ڈانس والے دے گیا ساں۔ اج جوان ہوئے ہوئے ہو۔ ہاں، ہاں۔ داڑھی کالی ہے۔ چلو، اللہ تعالیٰ جوان ہی رکھے۔ جزاک اللہ جی، آمین۔ اللہ تساں وی صحت دے، اساں وی دے۔ ظاہر جی، صحت نال ہی ہے سارا کچھ۔ سٹرابری وی آئی ہوئی ہے؟ آہو، کتھوں آئی ہے؟ جی؟ ماں ناں ہی کوئی پتہ سنگی، چھوڑو جی، میں ہن اتھا رہنا ہے، میں جلیا گھر۔ راشد شبیر۔ اے عثمان جائی رہیا جی، بچیا ہے۔ پچھلے دن ساڈی بکری سی کی، ترے بچے دتے۔ کتھا ہے؟ ترے بکریاں۔ آہاں۔ تے گاں سی، اک گاڑی دتی سی۔ تی کسا پتہ؟ ہاں ہاں، بڑی گل ہے۔ میں گڈ ہوئی گیا۔ کیا نام ہے؟ راشد شبیر۔ اے یار۔ آہو۔ بھلنا نہیں ہے، بھلنا نہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ سپیلنگ آئی جانے نا؟ ہاں۔ پھر ٹھیک ہے۔ اور جی لائک مار، ٹھیک ہے؟ پکی گل ہے۔ پکی گل۔ نہ ہویا تو جرمانہ ہوسی آ پھر؟ ٹھیک ہے، اگلے جمعے جرمانہ ہوسی۔ اگلے جمعے کتھا، اتھے ہی ملسو؟ رہنے کتھے ہو؟ رہنے کتھے ہو؟ اے رہنے ہم، او اچھا، ٹہلی میں۔ ٹہلی میں۔ ناں کیا؟ حسن علی۔ تساں ناں ناں جی؟ نعمان۔ اے پاپا ہے سنا۔ ٹھیک ہے جی۔ انہاں اساں وعدہ کیتا ہے کہ تساں نی ویڈیو کی لائک اساں مارنا ہے، نہ مارن تے انہاں جرمانہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ہن بازار نی او صورت حال ہوئی گئی ہے نا کہ اتھا اساں کی مکھیاں وی نہیں نظر اچھن گئیاں۔ تے تھوڑی دیر پہلے تساں چیک کری رہے سو کہ اتھا اتنا زیادہ رش سی ہے، اتھا زیادہ رش سی ہے نا، پیر رکھنے نی جگہ نہیں ملی رہی سی ہے۔ تے ہن اتھا نہ بندہ تے نہ بندے نی ذات۔ اے جیہڑیاں رونقاں ہونیاں نا، کچھ ٹائم واسطے ہی ہونیاں۔ اس تو بعد بازار ویران ہوئی جانا۔ اے گل ہے نا خان صاحب؟ اے گل ہے نا؟ بندہ کوئی نہ نظر اتھا آئی رہیا۔ میں جے سنیا کونی تے تاں میں کیا صحیح ہے گل، کس طرح، کس طرح اے گل کراں؟ سنیا ہووے تاں میں اے گل کراں۔ میں آخیا تھوڑی دیر پہلو اتھا اتنا زیادہ رش سی، پیر۔ ہن بالکل کم ختم ہوئی گیا۔ ویسے وی ادھر مکھیاں مارنے پئے۔ مکھیاں ہوسن تو مارسو، مکھیاں ہے ہی کونی تے۔ ارے مکھیاں، میں صحیح دساں، صفائی رکھو تو مکھیاں نہ اچھن۔ صفائی کون رکھنے ہو؟ اس ویلے ٹماٹراں وچ۔ تساں وی صاف نہیں ہونا لگا، جتنا مال صاف آ۔ اے اصل وچ پالش مارنے ہیں جی، سمانے کی۔ اے سامان کی پالش مارنے ہیں۔ پتہ کیا ہوسی، سویلے سویلے جاؤ نا دکاناں پر، تے او سیب تے کیلے تے کھکڑیاں نی دھونے ہونے ہیں۔ سرف۔ ظاہر ہے جی، ہن موسم آئی گیا مکھیاں نا، مکھیاں تو ہوسنیاں، ویکھو تلی دیاں مکھیاں۔ گپ شپ ہوئی ہے، اچھا لگا، تو باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کرے۔ بہت جلد تساں نی خدمت کی نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔